Россияса кӧкъямыс регионын вынсьӧдӧма видзчысян режим. Тыр ӧдӧн паськалӧны вӧрса пӧжаръяс, сулалӧ кос поводдя. Ас вынъясӧн кусӧдчысьяс оз вермӧны водзсасьны билы паныд. Отсӧг вылӧ воисны орчча регионъяс. Тюменьӧ мунісны и миян мездысьяс. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Сюда, внутрь леса, быстрее заезжай, быстрее, парни! Свердловскӧй обласьтын вӧрыс сотчӧ нин некымын лун. Вежон чӧж Уралын да матысса регионъясын тышкасьӧны ыджыд бикӧд. 10 000 кусӧдчысь, 2000 техника да 19 лэбалан судно. Виччысьтӧм лоӧмтор режим пыртӧма Хабаровскӧй край, Амурскӧй, Курганскӧй, Омскӧй, Свердловскӧй, Тюменскӧй, Челябинскӧй да Еврейскӧй автономнӧй обласьтъясын. Ён тӧвру да кос поводдя, биыс некодӧс оз жалит. Сотчӧм му да тшын, татшӧм серпас Курганскӧй обласьтын. Би сотіс 300 керка да 3900 стрӧйба. Сотчис 21 морт. Сюрисны мыжаяс, 46 морт, панӧма уголовнӧй делӧяс. Спасибо ребятам-пожарникам. Приехали, отстояли дом мой, полили его. И это самое. Вот единственная постройка, которая вокруг осталась у меня, потому что всё остальное разом всё вспыхнуло. Комиысь кусӧдчысьяс локтісны отсасьны, тадзи заводитчис и колян вося сезон. 22-ӧд воын биын сотчис 800 000 гектар Ылі Асыввывса да Сибирса вӧръясын. 2022-ӧд во, сотчӧ парма, татшӧмыс эз нин вӧвлы бӧръя 9 во. Вӧръясын йӧзӧдӧма виччысьтӧм лоӧмторъяс режим. Республикалы отсасьны воисны орчча регионъяс. Медуна сюраліс Чилимдін, Удора, Ухта районъяслы. Ставнас 444 ӧзйылӧм. Сотчис 57 000 гектар пасьта. Ӧткодявны кӧ 2021-ӧд вокӧд, сэки вӧлі 10 пӧв этшаджык. Принимаем максимальные меры по его остановке. Проводим с помощью тяжёлой техники, создаём искусственную минерализованную полосу, проводим отжиг. Ситуация сложная. Тяжело. Лесорастительные условия сложные. Вӧрын медводдза пӧжар ыпнитіс май 8-ӧд лунӧ, та бӧрын лӧньліс. Пыртісны противопожарнӧй режим. Пестыны бипуръяс да мангалъяс оз позь. Парма дорйысьяслы шойччыны некор, ӧтторъя командировкаяс. Отсӧг вылӧ воисны Красноярскысь, Хакасияысь, Курганысь кусӧдчысьяс. Были в Кургане, там лесостепи. Курганын вӧлім, сэні степьяс, техника быдлаӧ сибалӧ, и ӧдйӧ вермим кусӧдны. Комиын дзик мӧд ног. Биыс ыпъялӧ зэв ылын, кусӧдчысьясӧс вайӧны сӧмын сынӧдті, му вывті он сибав. Вӧрса спецназ мездіс пармасӧ биысь метр бӧрся метр. Кипом удж, подӧн уна километр, жар дырйи. Июльын вӧрын температураыс ӧтарӧ кыптіс, кос чардбияс, ӧтилаын кусӧдӧны, мӧдлаын ыпнитӧ. До воды приходится ходить большое расстояние. Ваӧдз ылын, и быд лун ылӧджык мунан. Гожӧм шӧр, серпас вежласьӧ зэв ӧдйӧ, вынъяс оз нин тырмыны. Лётчикъяс-наблюдательяс, парашютистъяс уджалӧны, мый вынсьыс. Локтісны отсӧг вылӧ Архангельск, Вӧлӧгда, Киров, Мурманск, Улыс Новгород, Тюмень, Красноярск, Перым, Алтай, Карелия, Удмуртия. Нӧшта федеральнӧй авиаохрана. Кусӧдчысьяслӧн лыдыс воліс 500-ӧдз, енэжын сизим лэбалан судно, квайт вертолёт дасьӧсь найӧс вежлыны. С каждым часом обстановка меняется. Зэв сьӧкыд серпас артмис Коми вӧръясын. Быд час вежласьӧ, ӧні биыс паськаліс 3000 гектар вылын. Удораын медся ыджыд пӧжар. Кусӧдчис некымын сё морт. Ыджыд кывкутӧм веськӧдлысьяс сайын. Буретш сійӧ бӧрйӧ кусӧдчан ног. В своё время обеспечили вертолётом. Ас кадӧ менам корӧм серти ыстісны вертолёт, шыбитім йӧзӧс сэтчӧ, кӧні медся ёна коліс. Кусӧдім 1500 гектар. Удора бӧрын ыпнитіс Чилимдінса парма, некымын ыджыд пӧжар, быдӧн 1000 сайӧ гектар пасьта. Уджалісны лун и вой дугдывтӧг, медъёна ӧзъялӧ 11-сянь 17 часӧдз, медся сьӧкыд смена. Кокньыджык водз асывнас бикӧд тышкасьны, не лэдзны паськавны. Методом просыпки грунта остановили распространение. Тыртім лыаӧн, мед оз паськав биыс, корим трактор, кералім сылы туй, вӧчим минеральнӧй полоса. Юралысь медводдза лунсянь босьтчис веськӧдлыны оперативнӧй штабӧн. Вӧръясын виччысьтӧм лоӧмторъяс режим пыртісны медводдзаысь 2013-ӧд восянь. Мӧдӧдісны вертолёт Чилимдінӧ, Ижма районын вӧчалісны минерализуйтӧм полосаяс быд час мысти. Свыше 85% пожаров возникли в результате именно природных катаклизм. И самое главное, что, с одной стороны, это хорошо, пожары возникают в удаленных, труднодоступных местах, и обнаружение их удается только благодаря ежедневному авиамониторингу. Почему я сказал «с одной стороны»? Потому что, как правило, возникает в труднодоступных местах, там нет населенных пунктов, населенных территорий, поэтому, слава богу, нет угрозы именно населенным пунктам и объектам экономики. Сезон чӧж 69 овмӧдчанін дорын 5 километр ылнаын ыпъяліс вӧр, но биыс ни ӧтчыд эз вудж опаснӧй граница. Кӧнкӧ сикт дорын кӧ матын ӧзйывліс, кусӧдлісны здукӧн. Волісны и добровольнӧй дружинаяс, ставнас 1108 морт. Приехали, начали тушить лопатами, кто чем. Локтім, кутім кусӧдчыны, воис машина, вайӧ ватыра бӧчкаяс. 2022-ӧд воын вӧрын ӧзйылӧмъяс бырӧдӧм вылӧ торйӧдісны 500 миллион. Кык пӧв содтісны лесопожарнӧй шӧринлысь штат. Сезон заводитчытӧдз ньӧбисны выль техника. Регион дась вӧлі водзсасьны билы, но вӧр-ва олӧ аслас олӧмӧн. Экспертъяс пасйисны климатлысь вежсьӧмъяс. Июль помын сотчӧны Ижма, Княжпогост, Удора районъяс. В июле случилась вспышка, то есть аномальная погода установилась на территории республики. Июльын жарыс кыптіс 30 градус сайӧдз. Антициклон эз лэдз зэрны. Июль 12-ӧд, 15-ӧд лунъясӧ ыпнитіс 151 пӧжар. Та мындаыс некор эз вӧвлы. Мераыс тырмымӧн, пасйис Рытыв-Войвыв кытшын президентӧс петкӧдлысь. Ачыс воліс Комиӧ. И мы последние годы фиксируем Бӧръя воясӧ вӧрыс ӧзъялӧ Мурманск, Архангельск обласьтъясын, Карелияын, кӧні век вӧлі ыркыд поводдя. Гожӧмнас зэрӧ, тӧвнас уна лым и ва. Страна пасьта Комиын талун кежлӧ медся лёк серпас. Августын лои кокньыдджык, но биыс ыпнитлӧ уналаын. Август 25-ӧд лунӧ виччысьтӧм лоӧмтор режим йӧзӧдісны Ухтаын. Ӧзйис нюр, кодӧс косьтывлісны колян нэм помын. Воліс Ми-8 вертолёт, куяліс ваӧн. Ӧзъяліс 700 гектар пасьта. В паре два бульдозера. Один пробивает дорогу, второй создает минерализованную полосу. Работа очень сложная, тяжелая. Тоже очень опасное направление, которое угрожало газопроводу. Ситуация стабилизировалась. Йӧзлысь олӧм, промышленнӧй объектъяслысь удж биыс эз падмӧд, но карын зэв тшына. С утра вот встал, как бы смотрю, смог. В новостях увидел, что под Ухтой лес горит. Непривычно, дышать сложно, но так можно пережить еще. Тяжеловато, конечно, неприятности есть. Что до головных болей доходит, как бы угар чувствуется. Но сегодня более-менее ветер поменялся. Смогом, естественно, накрывает к вечеру ближе. Ухтаын лолалісны тшынӧн, вӧрыс сотчис Сосногорск, Княжпогост районъясын. Биыс воӧдчис Усинскӧдз. Та бӧрын правительство шуис котыртны Комилӧн войвылын кык авиаотряд. Кывкӧртӧдъяс вӧчисны и лесопожарнӧй шӧринын. Вайӧдны нормативӧдз инструкторъяслысь, лётчикъяс-наблюдательяслысь, шоперъяслысь, трактористъяслысь, кусӧдчысьяслысь лыд. Содтӧд вайӧны техника, колӧ и аслас авиация. Данные класса пожарной опасности привели к необходимости Ёна ковмӧ лэбавны жар лунъяс дырйи. Патрулируйтны ми корлім 10 самолёт. Воштӧмъяс йылысь: погибнитіс лётчик-наблюдатель Евгений Перетятко. Дона вӧрыс эз уна сотчы, но экологиялӧн воштӧмыс ыджыд. Климат вежсигӧн кос да жар гожӧм виччысьӧны и войвыв регионъясын, и колӧ лоны дасьӧн та кежлӧ. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.